ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଟାଇମ୍ ହେଇଛେ 9। ହାଏ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। ମୁଇଁ ବାହାରଲି ଇଟା ସମ୍ବଲପୁର। ଆପଣମାନେ ଭାବୁଥିବେ କାଏଁ କରି ଯାଉଛେଁ କହିକିରା। ମୁଇଁ ଇଟା ଯାଉଛେଁ କହୁନ୍, ଆମର୍ ଗୁଟେ ଏକ୍ଜାମ୍ ଅଛେ SSC MTS ର, ବୋଲି ମୁଇଁ ବାହାରୁଛେଁ। ଇଟା ଭସ୍ମା ଜାଗାରେ ଠିଆ ହେଇଛେଁ, ଭାବଲି ଆପଣମାନକେ ବି ଟିକେ ଦେଖେଇଦେସିଁ କହିକିରା। ଆଉ ଚାଲୁନ୍ ଯିମା ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ, ଆପଣମାନକେ ବି ନେବି। ରାଉରକେଲା ନେଇଛେଁ, ସୁନ୍ଦରଗଡ଼ ବି ସବୁଆଡ଼େ ବୁଲେଇଛେଁ କହୁନ୍। ବେଶୀ ନି ଯାଉଁ, ଖାଲି ଏକ୍ଜାମ୍ ଅଛେ କହିକିରା, ଖାଲି ରୋଡ୍‌ର ଭିଉ ସବୁ ଆପଣମାନକେ ଦେଖାବି କହୁନ୍। ଆଉ ଆପଣମାନକେ ଟିକେ ବହୁତ୍ ଭଲ୍ ରୋଡ୍‌ର ସୌନ୍ଦର୍ଯ୍ୟ ସବୁ ଏନ୍ଜୟ କରାବି ମୋର୍ ଆଖି ଆଗରୁ। ଆଉ ଚାଲୁନ୍ ଯିମା ଏଖେନ୍। ଇଟା ମୁଇଁ ପହଞ୍ଚି ଗଲିନ କହୁନ୍, ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ପାର୍ ହେଇଗଲିନ ଇଟା, ନାଇଁ, ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ବାଇପାସ୍ ଏ ଇଟା। ହଁ, ଇଟା ଝାରସୁଗୁଡ଼ା ବାଇପାସ୍ ଏ କହୁନ୍, ଇ ବାଟୁ ଯାଉଛେଁ ମୁଇଁ। ଟାଉନ୍ ବାଟୁ ବି ଯାଇ ହେଇଥିତା କହୁନ୍, କିନ୍ତୁ ସେନେ ଭିଡ଼୍ ଭାଡ଼୍ ଲାଗି ନାଇଁ ଗଲି, ବାଇପାସ୍ ତ କେଡ଼େ ସୁନ୍ଦର ଭାଗବି କହିଲେ, ଆଉ ବାଇପାସ୍ ବାଟୁ ଭାଗୁଛେଁ କହୁନ୍। ଆଉ କାହାର କାହାର ଇ 5 ତାରିଖ MTS ଏକ୍ଜାମ୍ ଥିଲା, କମେଣ୍ଟ କରବେ। ଆଉ ଇଟା MTS ଏକ୍ଜାମ୍ଟା 5ରୁ 2 ନଭେମ୍ବର ଯାକର ଅଛେ ସାୟଦ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ଟା, ସବୁଦିନ ଅଛେ, ପ୍ରାୟ ଦୁଇ ଦିନ, ତିନି ଦିନ ଏନ୍ତା ଛାଡ଼ି ଛାଡ଼ି ଅଛେ ଦେଖି ଲାଗୁଛେ। ଆଉ ଆଜ୍ ମୋର୍ ପଡ଼ିଛେ, ପୁରା ପହିଲି ଦିନ ପଡ଼ିଗଲା କହୁନ୍, ଯାଉଛେଁ ଇଟା ଏକଲା। ଭାଇ ଗୁଟେ ବି ଯିବା କହୁଥିଲେ କହୁନ୍, ସେନୁ ସେ ଯାଇ ନି ପାରଲେ, ତାଙ୍କର ଅସୁବିଧା ହେଲା ବୋଲି ଯାଇ ନି ପାରଲେ, ମୁଇଁ ଏକଲା ଯାଉଛେଁ ଇଟା। ଆଉ ଆପଣମାନକେ ବି ଟିକେ ଟିକେ ଦେଖାବି କହୁନ୍। ଆଉ ଶୁନ୍ ଦେଖୁନ୍, ଇ ବ୍ରିଜ୍ଟା, ଇ ପାଖେ ଅନ୍ତେ ଯିଏ ଥିବେ ଜାନିଥିବେ ଗାଁଟା କାଣା, ଇଟା ଠେଲକୁଲି ବ୍ରିଜ୍ ଏ କହୁନ୍। ଆଉ ସେଟା ଭୂଷଣ ଦିଶୁଛେ, ଦେଖୁନ୍ ଭୂଷଣ। ଆଉ ଏଟା ଠେଲକୁଲି ବ୍ରିଜ୍ ଏ, ଆଉ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗ୍ସି ବ୍ରିଜ୍ଟା, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି କହୁନ୍। ଆଉ ପୁରା ମସ୍ତ ଲାଗ୍ସି ବୋଲି ଭାବଲି ଆପଣମାନକେ ବି ଟିକେ ଦେଖେଇଦେସି କହିକିରା। ଆଉ ଚାଲୁନ୍ ଦେଖବେ, ମୁଇଁ ଆଗକେ ଦେଖଉଛେଁ ଯେ ବ୍ରିଜ୍‌କେ। ଆଉ ଗାଡ଼ି ମଟର ଆଉଛନ୍, ଟିକେ ଅଟକି ଯାଉଛେଁ କହୁନ୍, ଟିକେ ଖାଲି ହେଲେ ଯିବି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ କେତେ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ ବ୍ରିଜ୍ଟା, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ, ମାଇଣ୍ଡ ବ୍ଲୋଇଂ, ପୁରା ମସ୍ତ ଲାଗ୍ସି କହୁନ୍। ଆଉ ସେ ସାଇଡ୍ ନି ନ କହୁନ୍, ଗୁଟେ ସାଇଡ୍ ଅଛି, ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ଇଟା ହେଲା ଭୂଷଣ, ମୁଇଁ ଅଟକି ଗଲି ଟିକେ କହୁନ୍, ଟିକେ ଦେଖେଇଦେସି କହିଲି। ଆଉ ଇଟା ତାର ପାୱାର ଗ୍ରିଡ୍ ଏ କହୁନ୍, ବୋଲି ନେ ଆପଣମାନକେ ବି ଟିକେ ଦେଖେଇଦେସି କହିଲି। ଆଉ ଇଟା ରୋଡ୍‌ନେ ଅଟକିଛେଁ କହୁନ୍, ଆଉ ଅନ୍ଧାର ଅନ୍ଧାର କରି ଆସୁଛେ ବୋଲି ଭାଗବି ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି। ଟିକେ ଟିକେ, ବେଶୀ ବେଶୀ ନି ଦେଖାବାର୍, ଟିକେ ଟିକେ ଜଷ୍ଟ ଆପଣମାନକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ। ମୁଇଁ ଅଟକି ଗଲି ବୋଲି ଦେଖେଇଦେସି କହିଲି। ଆଉ ଚାଲୁନ୍ ଯିମା ଏଖେନ୍ ଆଗକେ, ଆଉ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ବନି ରହୁନ୍। ଆଉ ଏଖେନ୍ ଟିକେ ଠିପ୍ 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 କଲାନ କହୁନ୍ ପାଏନ୍, ଚାଲୁନ୍ କେନ୍ ଗୁଟେ ଅଟକି ଯିବି। ହଁ, ଇ ଜାଗାଥି ପାଏନ୍ ବହୁତ୍ ଆଁଟେ ବର୍ଷି ଦେଲା କହୁନ୍, ଟିକେ ଅଟକି ଗଲି ଇ ଜାଗାଥି। ଚା ଟିକେ ପିଇଦେଲି କହୁନ୍, ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ଟିକେ ଖୁସ୍ ଲାଗିଗଲା। ଆଉ ନଜାରା ଦେଖୁନ୍, ଗଛ୍ କେତେ ବଢ଼ିଆ ଦିଶୁଛେ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଛେ, ପୁରା ବହୁତ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ଏଖେନ୍ ରାସ୍ତା ବଢ଼ିଆ, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଜାଗା। ଏତେ ଜାଗା ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଥିଲା ଯେ ମୁଇଁ ଆଉ ରହି ନି ପାରଲି, ଯେନ୍ତା ହେଲେ ଭିଡିଓ ବନାସି। ଏକ୍ଜାମ୍ ଲେଖି ଯାଉଛେଁ, ହେଲେ ବି ମୁଇଁ ଭାବଲି ବନେଇଦେସି, କାଁଜେ କି ଆଇଛେଁ, ଦେଖାବି କହିଛେଁ, ମାନେ ଯେନ୍ତା ହେଲେ ବି ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ହାଲକା ନି ହାଲକା ହିଁ ଦେଖାବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ଆଉ ଗୁଟେ କଥା କହି ରଖୁଛେଁ, ଆଉ ମୁଇଁ ଯେନ୍ ଭିଡିଓ ବନାସି, ଗୁଟେ ହାତେ ଘାଇକେ ମୋବାଇଲ୍ ଧରିକିରା ଗାଡ଼ି ଚଲାଲା ବେଲେ ବନେଇଦେସି। ଆପଣମାନେ ଏଟା ଟ୍ରାଏ ନାଇଁ କରବେ, କାଁଜେ କି ମୁଇଁ ଗାଡ଼ିଥି ଏକ୍ସପିରିଏନ୍ସ ହେଇଗଲିନ କହୁନ୍। 6 ବରଷ ମୋର୍ ପାଖେ ଗାଡ଼ିଟା ରହେଲାନ ବୋଲି ମୁଇଁ କେନ୍ତା କେନେ କେନ୍ତା ସବୁ ଜାନି ପକେଇଛେଁ କହୁନ୍ ମୋର୍ ଗାଡ଼ିଥି। ଆପଣମାନେ ବି ଏନ୍ତା ଭୁଲ୍ ନି କରବେ, ଗୁଟେ ହାତେ ନି ବନାବେ, ଠିଆ ହେଇକିରା ପଛେ ବନାବେ। ଆଉ ଇ ଜାଗାଥି ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗଲା କହୁନ୍ ବୋଲି ଅଟକି ଗଲି, ଆଉ ମୁଇଁ ଦେଖେଇଦେସି କହିଲି, ଯାଉଛେଁ। ଆଉ ଅଛେ ନ, ଟାଇମ୍ ବଞ୍ଚିଥିଲା ନ କହୁନ୍, ଗୁଟେ ମୋର୍ ଫଟୋ ବି ଆନବାର୍ ଲାଗି ଭୁଲି ଯାଇଥିଲି ବୋଲି ଇନ ଟିକେ ଭାବୁଥାଏଁ। ଦୁକାନ ଫୁକାନ, ଫଟୋ ଷ୍ଟୁଡିଓ କେନେ ଆସଲେ ଫଟୋ ଦୁଇଟା ଆନି ଜେରକ୍ସ କରି ପକାବି, ବାହାର କରି ପକାବି କହୁଥିଲି କହୁନ୍। ଜେରକ୍ସ କହେସି, ବାହାର କରି ପକାବି। ଆଉ ଏଟା ଫାଇନାଲି ପହଞ୍ଚି ଗଲି ମୋର୍ ଏକ୍ଜାମ୍ ସେଣ୍ଟର, ବରେପାଲିନେ ଅଛେ ଯେନ୍ଟା ଆଇଅନ୍ ଡିଜିଟାଲ୍ ଜୋନ୍। ଆପଣମାନେ ବହୁତ ଜାନିଥିବେ, ସମ୍ବଲପୁରରେ ତ ଖାଲି ବରେପାଲି ଆଉ ମାଝିପାଲିଥି ପଡ଼୍ସି କହୁନ୍। ପ୍ରାୟ ଅନଲାଇନ୍ ଏକ୍ଜାମ୍ ହେଲା କହିଲେ ଖାଲି ବରେପାଲି ଆଉ ମାଝିପାଲିଥି ହିଁ ପଡ଼୍ସି। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଫେରୁଛେଁ କହୁନ୍, ଏକ୍ଜାମ୍ ଫେକ୍ଜାମ୍ ଲେଖି ସାରଲି, ଭଲ୍ ହେଲା କହୁନ୍ ଏକ୍ଜାମ୍। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଫେରୁଛେଁ ଇଟା, ଆଉ ଭାବଲି ଆପଣମାନକେ ବି ଦେଖେଇଦେସି, ଇଟା ବସ୍ ଷ୍ଟାଣ୍ଡ ପଛ୍ ଆଡ଼ ସିନ୍ ଏ। ଭଲ୍ ଦିଶୁଥିଲା କହୁନ୍, ଦୁହି ଆଡ଼େ ଶାଗୁଆ ଶାଗୁଆ, ମସ୍ତ ଦିଶୁଥିଲା ବୋଲି ଭାବଲି ଆପଣମାନକେ ବି ଟିକେ ଦେଖେଇଦେସି କହିକିରା। ଆଉ ସମ୍ବଲପୁରନୁ ଇଟା ବାହାରୁଛେଁ କହୁନ୍, ଅଇଁଠାପାଲି ଛକ୍ ପାଖାପାଖି ହେଲିନ। ଆଉ ଏଖେନ୍ ବାହାରି ଯିବି, ଭୋକ୍ ବି ଲାଗୁଥିଲା କହୁନ୍। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଇ ଜାଗାଟା ଗୁଟେ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି, ଯେବେ ଆସଲେ ମୁଇଁ ଫଟୋ ହେସି କହୁନ୍। କିନ୍ତୁ ଆଜି ଏକଲା ଥିଲି ବୋଲି ଫଟୋ ବି ହେଇ ନି ପାରଲି କହୁନ୍, ବୋଲି ଭାବଲି ଭିଡିଓ ଟିକେ ବନେଇ ପକାସି, ଆପଣମାନକେ ଟିକେ ଦେଖେଇଦେସି କହିଲି। ପ୍ରାୟ ଜଣ ଇ ଜାଗାଥି ଦେଖବେ, ବହୁତ ଜଣ ଭିଡିଓ ବନାସନ୍, ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି ଜାଗାଟା। ଆଉ ଇ ସାଇଡ୍ ଆଡ଼େ ପାଏନ୍ ବି ଥିଲା କହୁନ୍, ରେଲୱେ କ୍ରସିଂ, ରେଲୱେ ରାସ୍ତା ବି ଥିଲା, ଆଉ ସିଆଡ଼େ ସେ ବହୁତ ଦୂର ଆଡ଼େ ପାଏନ୍ ବି ଥିଲା କହୁନ୍। ଭାବୁଥିଲି ହେଦି ବି ଯିବି କହିକିରା, ଭାବଲି ଲେଟ୍ ହେଇଯିବା କହିଲି, ଆଉ ନି ଗଲି କହୁନ୍। ଜାଗାଟା ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଲାଗ୍ସି କହୁନ୍, ବହୁତ ସୁନ୍ଦର, ବଢ଼ିଆ, ମାନେ ଏତେ ସୁନ୍ଦର ଲାଗ୍ସି ଯେ ମୁଇଁ ପୁରା ଅଟକି ଗଲି କହୁନ୍। ତ ଏନେ ଟିକେ ଫଟୋ ଫୁଟା ବି ହେଇଗଲି କହୁନ୍ ଯେ, ସେଲ୍ଫି ନେଲି କହୁନ୍। ଏକଲା ଆଇଥିଲି, କାଣା ଫଟୋ ହେବି? ଆଉ ଇ ଜାଗାଟା ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି, ସିଆଡ଼େ ପୁରା ପାଏନ୍ ଅଛେ କହୁନ୍, ଆଉ ରେଲ୍‌ର ପଟରି ବି ଅଛେ ଇ ସାଇଡ୍ ଆଡ଼େ, ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି। ଦେଖୁନ୍, ଇ ଜାଗାଟା ଗୁଟେ ମାନେ ବହୁତ ସୁନ୍ଦର ଦିଶୁଥିଲା କହୁନ୍, ମୁଇଁ ଅଟକି ଗଲି ଇନେ ଆଉ ଭିଡିଓ ଟିକେ କରି ପକାସି କହିଲି। ଇ ପାଏନ୍‌କେ ଦେଖିକିରା ମୁଇଁ ସିଆଡ଼େ କାଏଁ କହେସନ୍ କି ରାମପେଲା ବ୍ରିଜ୍ ଟିକେ ଯିବି କହୁଥିଲି କହୁନ୍। ଭାବଲି କି ଇନୁ ଫେର୍ 14-15 କିଲୋମିଟର ଅଛେ, ଫେର୍ ଯିବି ଲେଟ୍ ହେବା କହିଲି, ଆଉ ନି ଗଲି କହୁନ୍, ଆଉ ପଲେଇ ଆସଲି। ଆପଣମାନକେ ଟିକେ ଭିଉ ସବୁ ଦେଖେଇଦେଲି, ଆଉ ମୁଇଁ ଏଖେନ୍ ଯାଉଛେଁ, ଚାଲୁନ୍। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଏଖେନ୍ ଭସ୍ମା ପହଞ୍ଚି ଗଲି, ଆଉ ଇନେ ମୁଇଁ କାଣା ଟିକେ କିଣାକୁଣି କରୁଥିଲି କହୁନ୍, ଆଉ ଆପଣମାନକେ ବି ଭାବଲି କି ଦେଖେଇଦେସି ଟିକେ ଇଟା। ଆଉ ଏଖେନ୍ ତ ପଲାବି ଘର୍ କହିକିରା। ଆଉ ଇଟା ଭସ୍ମା ଓଭର ବ୍ରିଜ୍ ଏ, ଆଉ ଇ ଲେଫ୍ଟ ଆଡ଼େ ଯିବେ ହେଲେ ହମର୍ ଗାଁ ରେମଡ଼ା ହେଇକିରା ମଙ୍ଗସପୁର ଯିବେ। ଆଉ ଚାଲୁନ୍ ଯିମା ଏଖେନ୍ ଆମର୍ ଘର୍। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ଆମର୍ ଗାଁ ଆଡ଼େ ପହଞ୍ଚି ଗଲିନ କହୁନ୍, ରେମଡ଼ା ଛକ୍ ପହଞ୍ଚା ପହଞ୍ଚି ହେଇଗଲିନ। ଆଉ ଇନୁ ପାଖେନି 2 କିଲୋମିଟର, 1 କିଲୋମିଟର କେତେ ଅଛେ ଆମର୍ ଗାଁ। ଆଉ ଭିଡିଓଟା କେନ୍ତା ଲାଗଲା କହେବେ। ବେଶୀ ଭିଡିଓ ନି ବନେଇ, ଏକ୍ଜାମ୍ ଥିଲା, ଯାଇଥିଲି ଆଉ ପଲେଇ ଆସଲି କହୁନ୍। ଆପଣମାନକେ ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଦେଖେଇଦେଲି। କିଏ କିଏ ଯାଇଥିଲେ ଆଜ୍ MTS ଏକ୍ଜାମ୍ ଲେଖି କହେବେ। ଆଉ ଚାଲୁନ୍ ଦେଖେନ୍, ଆଉ ଭିଡିଓକେ ଟିକେ ଲାଇକ୍ କରବେ, ସେୟାର କରବେ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରବେ। ବେଶୀ ବଡ଼ ଭିଡିଓ ନୁହେଁ କହୁନ୍, ଛୋଟ ଭିଡିଓ ଏ। ଆଉ ମୁଇଁ ପ୍ରେ କରବି ଆପଣମାନେ ସବୁବେଲେ ଭଲସେ ଥିବେ। ଫିର୍ ଭେଟ୍ ହେମା ନୂଆ ଭିଡିଓଥି। ଜୟ ମା ସମଲେଇ।